ریلی دے موقع دے اتے اساں آئے ودے ہیسے دوست احباب دے نال میلہ ݙیکھݨ واسطے۔ مارکا اتنا خوبصورت مناظر تھل دے وچ ݙیکھ گھنو کہ کس لیول دا میلہ، ہر پاسوں عوام ہی عوام ہے۔ مارکا چساں آسن۔ ݙکھانے ہیں تہاکوں اڄ دا میلہ اور خوبصورت ولاگ، ولاگ مکمل ݙکھائے، تہاکوں آسی مزہ۔ تماشا تو نہیں لگا۔ تھل فوڈ سیکرٹ دے چیف ایگزیکٹو ملک باقر سواگ، او وی اڄ آئے ہوئے ساݙے نال۔ جناب ملک اختر کھرل، سوری، ملک اختر سواگ تے نال جناب ہے سائیں ملک ظفر واڈو تے نور حسین واڈو۔ ماشاءاللہ، جیپ ریلی دے اتے آئے ودے ہیں۔ ݙیکھ نا لوگ کیویں ٹھاٹھاں مار کے پئے نیں۔ اے ݙیکھ نکے نکے ٻال ٻلوڑے، ڳڑ دے روڑے تے نال جناب ݙیکھ گھنو، کیا خوبصورت مناظر ہن۔ ݙیکھو ہر پاسے لوگ اپݨے اپݨے کیمپ لائی ٻیٹھن، ٹینٹنگ کیتی پئین تے چساں چوائی پئین۔ ݙیکھ نکے نکے ٻال ٻلوڑے، ہاں، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، زبردست، زبردست۔ سلطان بھی آ ڳئے، جناب علی خان، جیپ ریلی کوں کریندے پئے انجوائے۔ چھوٹے چھوٹے ٻال ٻلوڑے آئے ودن۔ کیویں آئے ودے وے اوئے؟ کار دی ریس ݙیکھݨ آئے ودے وے؟ جیپ ریلی ݙیکھݨ آئے ودے وے؟ اچھا، ٹھیک ہے بھائی، ٹھیک ہے۔ دوستو، کیا حال حوال ہے؟ ٹھیک ہو، خوش ہو، خرم ہو؟ اڄ اساں آئے ودے ہیسے ناویں تھل جیپ ریلی دے اتے تے تہاکوں ݙکھیندے ہیں کہ جیپ ریلی کیویں سراٹے پھناٹے بھریندیاں ہوئیاں ڳݙیاں، دھوڑ ٹٻیاں کوں چریندیاں ہوئیاں ڳݙیاں تے ویندیاں پئین اپݨی منزل مقصود تک۔ اے صدر ہے سر، انتہائی محترم بھائی جان ملک پیارا میتلا صاحب، انہاں دا اپݨا شوروم ہے۔ اے ہر سال توں اتھائیں آ کے کیمپ کریندن۔ بھائی جان، تہاݙا کیا تعارف ہے سئیں؟ اعجاز خان چانڈیہ۔ اعجاز خان چانڈیہ صاحب ہن سئیں۔ انہاں نال پچھوں ساݙے سئیں کوئی ایریگیشن دے آفیسر ہن، لورالائی توں سردار جعفر خان کاکڑ۔ سئیں۔ جی ہاں، بسم اللہ سئیں۔ اے سارے ٻئے احباب وی سارے ٻیٹھن سئیں۔ سجاد موٹرز۔ سئیں، ماشاءاللہ سئیں، ماشاءاللہ۔ انشاءاللہ سئیں، ہر سال ایویں خوشیاں، میلے، تڑے، تماشے لڳدے رہ ونڄن تے دوست، آمین، احباب آ کے اتھاں انجوائے کریندے رہ ونڄن سئیں۔ آمین۔ وسدے رہو سئیں۔ سارے کول کم بڑے تھیندے پئے۔ سارے کول کم کون تھی۔ نکے نکے ٻال ٻلوڑے، ڳڑ دے روڑے، کریندے پئن جیپ ریلی کوں انجوائے۔ چساں تے کیڑھیاں ݙساں، واہ واہ تے واہ واہ۔ نہ کوئی حصہ ملݨے، نہ کوشش ملݨی، اساں آہدے بھیا ساݙی سڑک، ساݙا سفیر۔ ویڈیو بݨ ڳئی ہے۔ رفیق صاحب اسیں کھڑے ہیں ایݙو سئیں۔ شاباش میرا بیٹا، شاباش میرا بیٹا، شاباش میرا بیٹا۔ اے ڈھیر سارے رنگ ݙیکھݨ کوں ملن ساکوں ایں سٹال دے اتے۔ اے محکمہ ایجوکیشن لیہ دی طرفوں اے سٹال لایا ڳیا ہے۔ تے ٻہوں مزہ آیا ہے، جیندے وچ ٻال ٻلوڑے، ڳڑ دے روڑے، چکیاں چلانے ٻیٹھن تے مدھاݨی رڑکینے ٻیٹھن۔ تے یقین کرو کہ چس آ ڳئی ہے۔ یقین کرو کہ اتنا میرے کوں مزہ آیا ہے کہ واقعی ہی ساݙے لیہ وال زندہ دل ہن اور ماشاءاللہ زندہ دلی دا انہاں نے مظاہرہ کیتا۔ اور ماشاءاللہ انہاں نے گھڑ سواری کیتی ہے، نیزے بازی دا خوبصورت مناظر پیش کیتین۔ تے ماشاءاللہ تھل دے جیپ ریلی دے رنگا رنگ تقریبات جہڑیاں کہ جاری و ساری ہن۔ ماشاءاللہ سئیں، ماشاءاللہ۔ ݙیکھو سئیں، ماشاءاللہ خوبصورت ݙاند تے خوبصورت ہک بھینسا، انہاں نے پرفارم کیتا ہے تے اے ہݨ واپس وطن دے والے ویندن سئیں۔ کیونکہ جنگل دے وچ منگل ہی کھوا دین سئیں۔ ݙیکھو کتنا خوبصورت انہاں نے پلاٹ بݨایا ہے، تھل دے خوبصورت صحرا دے وچ تھل جیپ ریلی دے موقع دے اتے مزہ آ ڳیا سئیں۔ اے سٹال ہے سئیں، تاں اے تقریباً خوش آمدید کے تے امیرا بیدار صاحبہ دا۔